Ja. Geahččat dál. Maid dat lohká dat. Dat min interneahtta. Leago dat min odne interneahtta ovtta oaivilis minguin? Mii geahččat. Háliidan diehtit jiena. Mus jietna ollenge. Ja gullo musihkka ja mu iežan jietna. Ná gal. Die gal. Vai vuordihan Twitch. Twitch, mis dat vuordit? Jaha. Dat mikrofovdna veahá luovus. Goit dan nu. Nu olles dat mikrofonhommá. Dá orru visot vel ortnegis leahkin. No niin. No niin. Aivan hyvä. Dat lea min dábálaš vierru, ahte mii vuordit wainit. Wainit, dáimágo vist veahá vuordit, mun divttán veahá jorrat dan hommiga. Hui veahá diktit jorrat dan hommiga. Ja mii wainit. Ja. Dá muitaluvvo, mun streamen juste dál. Ja. Ja. De mii gal váccit álgit. Oi. De váccit álgit. Mun lean váinni, dan mun dieđán mii lea mii dahká mus mikrofovdna muhtumin jávká. Dan mun dieđán juste mii lea mii dahká mikrofovdna jávká. Dat lea váinni go somás go mun oaččun dieid alertsaid. Go mus dat alertsa jietna boahtá, mus diekkár dat juoigá muhtumin. Dat juoigá mu, dat riippuu maid don dagat, dat sáhttá ge juoigat dat mu alertsat. Ja go bohtet alertsat, de mus dat botke mu mikrofovnna, mun in dieđe manin. Ja sávvamis dat gierdá, sávvamis odne nagoda mu dihtor váinni dieid alertsaid, seammás go spealan. Ja muhtumin sáhtán dieđus jáddit dihtor ii nagot dieid alertsaid, dat váinni gáibida grafihka. Juo, dat lea váinni nu ahte dan Escape from Tarkovis lea leamašan dat mii gohčoduvvo global wipe, namalassii juohke áidna olmmoš lea šaddan level oktii. Ja dat spealla namalassii álgá ođđasit. Ja dat mii leat dál geahččaleame. Mun válljen eŋgelasgiela. Juo. Muhto dat lea somá, dan go dat geahččal, mannan geardde go álggii ođđasit spealla, lei giđđat, de lei dáhpáhuvvan hirbmadit. Ja gii nu galgá váldit mu nama. Dan ovtta lummá ge dat goargogivvel speallá dan. Dat lea mu eahppi. Amma dal suoládan mu nama, ii lean suoládan. Ja dás buorre váldit USEC. Dan go USEC, dat eŋgelasgiella dakkár, dat sáhttá dakkár sániid, dieđe lei juoga dat váinni dadjan "hold your fire" ja dakkáriid. Sáhttá lohkat "fuck you" ja "yes" ja dakkáriid. Dat eŋgelasgillii, jus dát váldit ruoššagillii. Oho. Dat ii váinni ovdal leamašan vejolaš válljet hámi. Mii válljet dien. Ja got manná? Vai die gullo? Gullo hui veahá de jietna. Make sure we do a clean Mii váldit dien. Mun in dieđe gullabehtet go dii dan jiena. Mun gulan dain mu beljiin gal bures. Ja de oaidná, mii mus lea dáppe. Hui dábálaš. Diet leage dat Escape from Tarkov, diet lea mii dáhpáhuvvá. Juste dat, maŋŋil go lea leamaš dat global wipe, dat lea hui, server hui, doaibmá hui hejot. Juo, backend problems, juo. Na diet lea sat. Dal mun muittán mannan juovllaid lei veadjemeahttun speallat dan spela. Ii mannan ii veháge speallat. Na go mannan juovllaid lei dakkár dat, na go son Twitch drops. No, ain jus don geahčat dan spela de olbmot ožžot dropsaid, vel buriid diŋggaid sáhttá oažžut dan spellii. Ja mannan juovllaid dat dego stuorui spealla, jáhkán 200 proseantta. Juohke sohka geahččalii speallat dan. Ja ahte serverat eai liikon dasa. Mannan juovllaid lei hui váivi. De ii lean sáhttán oktage olmmoš speallat dan. De sáhtii gal, muhto manai vel hejot. Ja ná láve leahkit juohke, maŋŋil go dahkan global wipe, ja dál boahtán ođđa, dál ođđa báiki, Woods báiki dál sturron. Nu go mun jáhkán árvvá, nu hui ollu olbmot speallame dan. Dasa boahtán máŋga ođđa bissu. Ja dakkárat. Máŋga ođđa bissu boahtán dasa ja veahá máŋga ođđa suoji ja. Mii ahte don házzana mii ahte váldit ja dien. What's going on over there? Nie. Maid dan nagoda go. Nagoda go álgit dan. Ja go lea juovllat sáhttá dohko dan du hideoutii ordnet. Nu čiehkai sáhttá ordnet juovlaguosa. Come on. Close game and submit. Amma dat ii leat duohta, he? Amma dat ii leat duohta. Mii eat beasa spela sisa ollenge, he? Maid mii dahkat spela, he? Mii geahččat Escape from Tarkov Discord. Dat ii lean somá. Ii lean somá. Ja. Oidnen, de muhtun eará olbmos ges váttisvuohta dál oidnen. Oidnit olbmot. O, jo, beare loftáiga álgán olbmot čálistit. Herregud. Ja, ja. Sáhtán speallat Call of Duty. Single player, dan kampánja. Gal han oaidná. Son beassá maŋŋil sisa. Ja diibmu 9 oaidná. Olles Eurohpá juste dat speallame. Gea? Ge ii lean easka, hä? Dii mii gal oažžut easka vai? Na. Jus mii eat dalle beasa, de mii gal speallat Call of Duty. Mu mielas, mun lean gullan dat diet lea boahtán nu áitit dan spellii. I can't believe the man is puppet. Na, luoitte mu sisa, luoitte mu sisa. Ai, de mii speallat Call of Duty, vuordit veahá gaskka. Ii gánnát. Dat lea dat Escape from Tarkov. Dat lea dat smávva speladahkki, de eai leat server fámut. Go mii speallat Hunter? Dego sáhttá bivdit elliid veahá. Mun oaidnán ođđa Hunterii ođđa bissu. Hunteris lea ođđa, ođđa bissu. Makkár sáhpán lea nu. Lea nu Hunteri dáppe. Twitch ja miel. The Hunter Call of, The Hunter Call of Duty, muhto tiltit. Mii lea Facebookii ja aga bidjat. YouTube sáhttá bidjat speala nama. Ah, come on. Diel. Come on, come on, come on. Vai, de man guhká mis de vuordit ovdal go sáhttit speallat dan. Mii geahččat veahá, go mii sáhttit fas geahččalit. Mii geahččat, dat maid mun ožžon ođđa bissu. Dat maid hui. Ja mus leago duohta. Mun ožžon, mus lea Magnum, muhto dal DLC. Dat lea, mun leago dál ge. Mii han dál bissuid. Ja makkár, mii geahččat makkár bissu luoret dasto. Oi, ja dát lea gal unna elli, aga báže vainna duol. Dego mii sáhttit gal stuorra elliid. Stuorra elliid goddalit. Just vel, just vel, just vel. Ovdal go mii álgit dahkat ná Trophy Lodge. Mii gal dáppe mannat geahččat makkár elli mun sáhtán cegget dohko. Dá lea dat mu Trophy Lodge. Dá lea, mus lei mannan geahččat, goas mun spellen, disdaga spellen. De mun sáhtán dieid cegget. Golbma dullan hearggi, dat mii sáhttit bidjat. Älä kera. Dá lea mu sáhpánráidu dáppe. Sáhtán sáhpánráiddu geassit veahá. Dá lea mu sáhpánráidu. Ja pea ballan. Ja ma riehpula ballan. Iige sa máhte, ja die gorjun, nie. Nie, halo, mii bidjat, duo mii go bidjat goarjjat, na. Dál dan sáhpánráiddu, dullan jo. Hakka dá holvui. Dá mii makkár mii geahččat. Mii makkár dárbban. Dá báiki mun, dá lea DLC, mun vel oastán dien gos dieid sáhttá goddit. Whitetail deer. Fallow deer. Vai dieid, na sáhttá nie bidjat cegget. Guokte albasa lei son dárbbaš diesa. Okei, riebana. Bisona ja mádde návddi. Eurohpá bisona ja. Oi, okei. Tulen. Cape Buffalo. Dakka mun gal lean sáhttán nie bidjat. Dieđus somá oro, ja dá mii galgá dal. Mus ođđa dullan mielde dal dáppe lea, dal spealu siste lea dáid čoaggit. Mus okta skill ja okta perkpointa. Dál lei vuolgit bivdit. Návddebivdui mii dal vuolgit. De mii dal diehtit. Ja de mii galgat dihket, dáppe mun dieđán buorre návddebivdin báikki. Jaha. Ovdal mus ii lean nu buorre beaivi odne. Mus ii lean nu buorre beaivi odne. Ii lean mihkke mii doaibmá. Tulen, mus ii doaibman The Hunter, mus ii doaibman Escape from Tarkov. Dat mus gal lei åpen, Munkholm, mun sáhtán dan goit veahá iežan. Iežan veahá doruvat dan Munkholm, iežan dan Munkholm lás, das sáhtát sahka diet hom. Dat gal lei sáhttá go lea Biibbalis juo, nai lea Jesus regan be, mii ge málttiimet viinna dasa dat gerti. Mii dat beasan go ma dohko. Ja. Terve lei njuorre vuolla go dat lei mu niibbáin ja sáhpánan lei. Juo, mii ahte mii návddiid bivdit, nu lei. Ja go dat lei. Go dál, dá, dáppe lea buorre bivdit návddiid. Ja álgá doaibmat go galgá. No, just, bissu, dat mu siste visot dat mu hommet. Makkár bissut mus leat. Mus lea mu 30-06 águ dáppe. Ja mun han dan geahččalit. Leago mus, leago mus makkár, mun jáhkán mus ahte dat lea mu. Dieđusge somá geahččalit oaidnit dál dat fánti. Muhto mii dat namma lea, kaliber 50. Ja na mehte jostage leago ožžon fiinna juovlaskeaŋkkaid. Muhto mun dakkáriid oastit. Mus dulan nohket visot ruđat, jaha, ja ja die mihkke. Muhto mun hálan dál lea dál. Mini bowl. Ja sa die mihkke. Go eai leat dakkárat. Dál mus návddit dáppe. Ja dan juste gos dat návddit leat. Golbma návddi. Dieđusge mun lean vel goddán ovtta jus návddi. Mun gosin dieđusge vel, mii don seastit, ahte mun sáhtán seastit návddiid. Ja ahte seastit dieđusge návddiid, ja. Leago geađgi? Ii, geađgi gal. Ii leat nu álki earuhit návddi ja geađggi. Ii leat nu álki, muhto mis ala sie jietna. Go spealan Hunter, mun ferten veahá garraseabbo jietna leahkit. Muhto sis ii seamma garra jietna go Tarkovis. Jiena stellen Tarkova ektui. Sian doppe dat toardna, mun dol duoran. Mus fekka verro giika, mus lei. Mun jáhkán maid son tiinet ruđaid. Go dahká questaid tiine ruđaid. Dat mun mađ mánáid easka hommen, mun spealan, mađ ge spealan Hunter. Mad mánáide hommá, mun questaid galgá dahkat. Dibmas geaŋ dárge. Dál leat návddit. Gos dat leat? Dál, eai biekka vuolde, dat lea buorre. Go mii lohken dáppe návddit. Oi, dat sákerliskera. Gal ii oaidne mihkke. Dieđusge, ahte mun viegan birra, manná dohko, lea toardna dohko. Dat lea 400 mehtera. Mun ba oaidnit návddi. Gal mun lean go vállá sivva. Mun ožžon, ožžon dološ Polaroid kámera. Mus lei ovdal gal dološ Polaroid kámera. Dat billahuvai. Billahuvai mu stuorra vielja heajain, dat billahuvai, muittán. Gos dat leat? Dál. Doppe veahá ollis. Mun gal njágan duosaid. Duoid guosaid. Oažžut Polaroid. Mun sa jáhkán dohko Polaroid Land Camera dat gohčoduvvui. Muhto billui mu vielja heajain. Muittán, mun dien vel geahččalin gova váldit. Dat čálii gal vel stuorra dakkár Polaroid gova čálii. De šattai dat geassit dan olggos. De geassit dan olggos, de oažžu dakkár mii lei positiiva ja negatiiva. De negatiivva váldit eret, de oažžu dan positiivva, ieš dat govva. Ja vel dan de galgá goikat sullii 2 minuhta, galgá goikat dat govva ovdal go sáhttá rievtti mielde guoskat. Gos dat leat návddit? Nie, njáhkat. Nie, mus lei dolin hui somás kámera. Juohke govva mávssii sullii 100, 150 ruvnno. Šattai oastit 10 dakkár gova. Ja sullii mávssii veahá badjel 1000 ruvnno kássa mas 10 gova. Dat lea hui divrras govva, muhto lea hui somá govvet, go diehtá lea divrras govva, de ferte hui dárkil leahkit. Golai máŋga duhát go ohppen eksponeret dán. Ii das leat mihkkege automatihkka, die go ferte diehtit goas lea buorre čuovga, goas lea heajos čuovga. Oidnen go ba návddiid dobbelis. Ai, oidnen gokko. Gea. Isá, njáhká veahá siivvut. Dá leat vel leamaš dat návddit. Dá mun gal vuohtán go návddiid bivdá. Dohko návddit, mii diet. Diet, ojá. Die galgá leahkit. Die lea. Dien mun gal báhčán. Die lea, mun jáhkán dat njunušnávdi. Ja go njunušnávddi báhčá, de rohkkáhit. Juo. Die galgá leahkit. Mii dál die lea. 150 mehteris die lea. Leango mun váldán bissoluođaid mielde? Dovlen. In leange. Uff. Uff. Mus juogalágan bugg, mun in sáhte dáid bissoluođaid coggat bissui, muhto dán. Sarvva, nie, duo ge sarvva. In mun leat sarvvabivdui vuolgán almmatge. Ahte na njunušnávdi dan goarjá mii die lea. Dat lea mii goarjá duo. Gea, dá duot. Ii, diet. Mas nummar 7. Juo. Die vel okta návdi, duon návddi duohken oidno die. Diet lea njunušnávdi. Muhto dál ferten vuordit dassážii go čohkkeda. Ilmdiet bissui nubbi. Vai mus juogalágan bugg, mun in sáhte lihte, mus lea 27 luođa, mun in sáhte bidjat mu bissui, mun in dieđe manin. Die čohkkedii. Dál dat rohkkáhit. Mus dakkár bissu mii báhčá ovtta luođa gearddi. Ja dál dat rohkkáhit. Bohtet gal dat mu ala. Juo, okei. Johtilit ođđa luođaid bidjat. Ja vikkan veahá nala ge. Go lea nu dullan skierri, mun in oainne, dál manne. Dat jámii okta, hä? Juo. No, iska miele. Meahkan dego rohkkáhit mu. Ahte go doppe manná geahččamin jámii go dohko oktage návdi. Guhte mus dat lei? Ii, dat ii lean dat vuosttaš návdi maid mun báhčen. Na mii seastit. Mii sáhttit dan maŋŋel de. 700. Mun de mun vuolggán guorrat. Ii málta Facebook geahččat. Bissu mus galgá leahkit. Nie. Mun livččen galgan DLC oastit, Magnuma oastit. Ollu gal dat máksá dat DLC, mas dat Magnum lea. Ja go mus lea dál, vaikko livččen oastán DLC álgorájes, mun in livčče sáhttán báhčit ja no dego dál. Dasa dárbbaša muhtin level. Vissis makkár rifle level vai lei go dat dábálaš level. Ja mus level 21. Oi, nu go návddit dáppe. Dál. Geahča dál, dál lea njunušnávdi. Jus mun dan bures deaivan de, muhto mun lean fiinna čoggaid das. Hä? Juo, gea, lea varra dán ge. Duollán, geahča. Muhto perkele, dat lei čáhppes návdi, muhto juo, gea, mun buorre čoggaid, muhto dat lei golli ja. Galgá geahččat. Dien mii gal seastit. Nie. Dutgo mun geahčan dan návddi veahá buorebut ovdal go mun válddán. Čáhppes návdi dasa lassin. Nie. De mii viežžat ain. Dáppe leat eanet. Gos dat lea? Dá lahka návdi. Gullo harra, gullo beatnaga harra. Buorre eahket, Libi. Návdebivdui vuolgán. Dál ge. Duollán, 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 duollán. Helge, olles olbmuin dál. Dat jámii diet. Jámii vel diet nai. Duollán, duollán, duollán. Duollán. Oi, oi, oi. Galle návddi lean báhčán? Golbma. Die lea. Gosa, go die lea. Dán ii dat hitta áiggo, hä? Duo manná. Duollán. Die mun gal vel dan návddiin. Muhto mun báhčen, de sulehtii. Na, manne min červame. Muhto go dat mu Twitch, dat mun hui buoritát. Dáppe. Orgut. Jaha, galle návddi mun lean báhčán? Okta. Die lea geađgi, guokte. Okta, guokte. Njeallje. Hä, juo. Duollán. Algar mun lean báhčči. Dat vai makkár návdi dá lea, makkár dat lea. Geahča dán, ii lean gal njunušnávdi leamašan ge. Muhto dat lea 6, dat lea alibu nummar, mii seastit dan. Dat dat njunušnávdi. Na dá, gea, ii lean gal njunušnávdi. Seastit vel dan nai. Duollán. Danne meahkan dat bohtet nala. Go dahket veahá stuorra lágan vahága, sii bannat návddit. Ja mun jalla. Sáriŋga. Ja lean, dien mun in dárbbaš seastit, dá lea golbma, dies ii leat nu buorre árvu. Snappi, go mun just lean streameme. Geahča dál nai. Duollán. Golli. Dien mii seastit. Ja mii mannat vel iskamin dan návddi, man bávkalin duohko. Dát dat somá lei. Mii dal lea diibmu? Mu timer. Ja mun ferten juohke 50 minuhta, ferten cahkkehit ođđasit mu báddema. In streame. Mun bádden. Ja ovdal mun sáhtán ođđa streama cahkkehit, muhto mun lean oahppan ahte lea dušše báddema, mun dárbbašan cahkkehit ođđa. Ja mun ferten dahkat juohke video 10 minuhta. Oidno go varra gostege? Dat oainnat rievdan dat mu ivnnit. Ovdal lávejit sáhppesivnnit leahkit. Ja go lea dakkár muohta, vahca, vel heittot oaidnit, vuohttit luottaid. Duol, muittán dahkat nie, lea mus sáhppesivdni leamaš. Ii leat system, vai lea system, juo, game. Dál, dál outline. International Orange. Mii de International Orange lea. Dál inactive track, clue color. Dat mus lávejit leahkit dakkár alihat. Dalle álki oaidnit, gea. Juo, gea, alit, veahá alit, juo, gea. De mun oainnán, sáhtán gávdnat dan min návddi. Dál oidno go dat varra? Dá lea, gea, oidno go. Suhttan dat gal. Njiŋŋelas. Gokko lea, dá lea go dáppe. Juo, go veahá vuolelis mu mielas. Dá lea návdi, de mun báhčen. Dál ii álo, dál gea. Juo. Juo, gal jámii dat návdi. Dál lea dohko valvi, eat mii gullan ciellama, dat lea dat harran vai mii dat holvu ja. Dál gullui dan vuosttaš valvvi, dál gea. Duol lea. Na, nie. Ja just jávkkai. De vuoi dan vuoiŋŋa. Duol lea. Dál gea. Dál lea buorre bissu go goddá ealli vel johtilit. Juo, ai, dalle fierrá návdi. Mun geahčan dan návddi. Gearggai go ruohtastit. Mun jáhkán mun ferten dan DLC na, jus beassá Magnumiin addalit. Mun vaikko oasttán DLC, mun dárbbašan liikká 75 000 dakkár spealloruđa. Muhto mii sávvat váldit dan mu Munkholm-juhkosa. Odne go Jesus riegádii, mus oainnat dakkár fiinna láse. Dál gullo, gea. Gokko lea. Oidno go mun juo gulan. Duogo. Dat dievá geažin. Die gea návdi, die lea. Die lea návdi, lea. Gea, duoppe návdi mu gurut bealde. Die lea nai valvi. Duol lea, dáppe lea návdi go man olu. Mun jáhkán lea njunušnávdi, mun gal ledjen guorrat dan vel veahá. Mun sáhtán gávdnat dan njunušnávddi. Die lea juo akta návdi go han čuožžu vel jaska, ha? Gea. Duol lea juo! Dál de soitet mu rohkkáhit. Oidno gea, de jievja návdi. Jievja, helkkara. Die mii gal fertet loguid. Dál dat bohte, gea. Dál oidno, gea, jievja duol. Jáhkán soitet mu rohkkáhit dál, ha? Go dál lea jievja, gea. Eai go dat mu rohkkát dál, hä? Duol leš min dat návddit, mun beasan čiehkádit dohko ruoktot. Dan min vissui. Ja, dat jámii! Geahča dál, helkkara jo. Dál gal ihte dievva, vuoi just. Nie. Ii leat sarva mu suhttan. Muite silver. Mun ferten čállit, mun oainnán doppe dan mu, doppe oainnán makkár návdi lea, mun ferten čállit dan, muittán. Dat lea silba. 36,70. Ja mii makkár dieđuid hálidit vel váldit. Mun jáhkán dat lea trophy rating ja dat silba. Ja muitit dien. Mus lea dievva. Duol leš, na jo. Mun dal bohten maid dárbbašit. Dien mun válddán, dieđusge mun bijan dien sadjái. Nie. Accept. Báhčit vel sarvva nie. Gal haktii álgá. Soitet dat návddit doppe badjin leahkit. Nitro Express, mun ožžon dál mii dat vel. Dat sarva gal ii eale nu guhká, gea. Dál gal mannan, hä? Dál ferte guovlat luottaid. Gosa manai sarva? Dál lea ruohtastan diehko. Dál dehálaš lea čoaggit veahá čuoggá, dál manná jo. Ruđaid čoaggit. Nagodit oastit dan min Magnuma. Ja nugo 75 000. Ja mun vital organ dan, mun deaivan dan geahppái, de mun oaččun das vel buori ruđa, buori nie deaivat, das buori ruđa. Dá lea. Gullojit eallit ruohttamin. Muhto de vel eallit. Okei, geahppái mun deaivan. Trophy rating, manne mun 0 ožžon? Mii mus de lea? Ja mun de dahkan boastut. Ean go njiŋŋelas, nu ma riekta, dan dal nu. Ja mii dat badjelis mannat geahččamin dan, mun de báhčen guokte návddi doppe badjin. Gabba ja de jievja, mun dien guokte návddi gal, návdeguolgga. Jievja han dat soaitá leahkit. Guge. Mo go dat die, ferte mu alde diehtit. Dás dál mun válddán dan mu. Gal dál mun válddán dan mu jievjja. Ii leat go dan dievá geažin leat dat návddit. Dáppe jo álo, dáppe just. Go márkana oidnodit. Geargá muohta ge suddat. Duon dáppe. Dáppe bođii giđđa vel johtilit. Hei. Mun oainnat Fortniten, de láven gal na juo PUBG:in. Go hálida dihto gárvvuid gávdnat. Eai leat go juo nu guhkkin dat návddit. Dál ii. Dál, hä? Ii álki. Dál go báitet ruoksadit. Dáppe, dál mus lahka návdi. Dás dat ledje, gea, go mun báhčen, ruohtastedje, ja. Makkár na dál. Dás bođii munnje buorre ruhta, gea. Juo, 1500. Báhčen njuolga geahppái. Ja beal han návddit. Ii. De manan dohko mu stohpui viežžat, mun ferten ruđain ođđa bissoluođaid viežžat. Mii sáhttit leat Magnum maid geastit. Gohte eai man. Mus leat gal bissoluođat dál, muhto mun váilun sirdit dohko mu lummii. Mus gal galgá leahkit. Ai mus. Martin geahččá mat mus leat. Na mun dieđán, ni mat seamma. Mus lea Polymer Tip. Dat lea maid mun sáhtán bidjat mu bissui. Juoga láhkai surffa mannan dohko spela sisa. Mun sáhtán Polymer Tippa bidjat mu bissui. Dat ferte dát leahkit, dát mus lávii. Geahča dát mus ođđa bissoluođat. Dát lea veahá unni elliide. Go eai leat, go dainna in sáhte sarvva báhčit. Dainna mun gal sáhtán juo sarvva, juo, sarvva ja birtnit ne addarit. Dát lea maid mii leat láven bivdit muruin. Oastit, go 9000 ruhta mus dál. Ollu go mávssii dat Magnum? Dat lei 5000. Duolle na jo. Geahča, geahča dát leat bissoluođat. Duolle na jo, na sarvva ja addalit. Nie. Mii sáhttit lonuhit bissu. Nie. Dál lea mus 30-06 fas burjá mielde. Ja de mun geahčastan dán. Mun vieččan min muŋki. Muŋki ja manan diinestit veahá ruđaid. Mii sáhttit sihke Magnuma oastit ja de lihtte návddit čeggit. Duol oaidná questa, duot mii. Oaidná. Okei, mus láhkai vel návdi dál, jahá. Váldit vel dan mielde, riebana. Ii dáppe dasa mieskat. Livččii gal leamaš biebmu ealli, garjjá ja riebaniidda. Muhto dás, dás spealamáilmmis gal birgejit. Amma dain juogalágan ipmil mii sin biebmá. Mis dat lei Jesus, go dat juogalágan ipmil dat siskkil Steam. Muhto muittán dat Steam, juo, ja dat lei Gabe. Vai leigo dat Gabe, leigo dat Half-Life. Dat dien spela, dat nugo, juo. Jahá. In dieđe. Mii dat mannat. Mun gal balddán visot elliid. 200–300 mehteris dat ballájit visot eallit. Dáidá leat fiinna bivdobáiki. Suddu go beasan vuodjit diehko. Diet somá bidjat neahta. Neahta koblet dies. Sápmelaččat sáhttet surfet duoddaris. Diehko go mun galgen, he? Maid mun galggan dahkat dáppe? Fix radio. Dat lea, jahá, mun galggan die, mun galggan ordnet neahta, ahte sápmelaččat. De! De mun sápmelaččaide ordnen neahta. Ja dat gal duhtavaččat. Ja dat ii se váldit duhtavaččat, ahte sáhttet. Dihtet gos dat leat, sápmelaččat. Mun galggan duohko nie. Mun galggan duohko. Sáhttit doppe maid iskat. Okei, mat dáppe leat eallit? Dáppe leat čáhcelottit. Suddu go mis ii leat čáhceloddebissu. Mii gal sáhttit duohpas dohko viežžat čáhceloddebissu, čáhci gal lea vaikko leh doppe. Ja golbma, njeallje mannet. Dat čáhcelottit. Ja mii sáhttit dohko mannat. Mannat viežžat čáhceloddebissu salonga, beassat haddalit čáhcelottiid. Duolle. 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 No niin. Ja mun visán, dat gal oainnat doaibmá. Goas dat mu diibmu vel riŋge? Juo, 3 minuhta geahčen dat riŋge diibmu. Dat mu stream-dihtoris oainnat nu ahte dat mus lea Mac mii streame ja mii bádde dan streama. Ja das lea, dat oainnat nu ahte go dat bádde badjel diimmu, gártá dakkár materiála, de dat heaitá doaibmat. Mun dal maŋimuš vahku, mun šadden jáddadit dan mu streama. Ja mun šadden jáddadit olles dan stream-prográmma. Dat mun huomášan ahte dat lea diibmu. Vuollel diimmu lea dat mu báddi, ahte doaibmá buoret. Dá leat bisonat. Ja eai dal nie stuorra beikkat. Looks like wolves got it. Something scared them off before they could really finish their meal. Grab the collar and you're good to go. Okay, I think we're done here. Let's move on before anything comes sniffing around. Gos oidnojit go bisonat dáppe gostege? Duol ge. Copper Bowl Lake Outpost as their base camp, and you can drop the collar off there. Don't expect company, though. The research team are always out and about. Dá lea bison. Nubbi oidno fas badjelis. Juoga ilmma juohke. Die. Dain lea oainnat nu leaga ruohcci, die, dain lea nu fárta. Dat álge joksat. Oidno go, duol oidno mannamin. Eai min duo olggui dál. Diinestit veahá. Duol lea. Go dat dá lea, he? Juo, dá lea. Oidno go varra gostege? Dá lea, he? Ja dá lea varra. Ii, gosa manai varra, die lohká. Dá lea, he? Juo. Mii gal olggui dan bisona, ollu mannan duohko. Geahčastit. Guhká go bissu heagga? Duolle lei ollu luodda. Duolle čáhppes. Dá lea bison ge. Addalit báhčit veahá. Nugo jámii. De. De riŋgii mu diibmu, he. Nie. Gosa manai? Eai go oidno čáhppes luottat gostege, he? Gos dat duolle die, diet ii lean seamma bison ge. Ii. Diet ii lean ba seamma bison ge. Duolle dás dakkár seahkánas, go máŋga luottat dáppe dál. Diet ii lean ba seamma bison ge. Ii. De mun gal jovssan, de mun deaivvan buoret. Juo, ii leat leage. Diet ii lean ba seamma bison ge. Nie. Die, dieđát suohti. De mun galggan fas viežžat doppe. Buorre lei seamma stohpu gosa mun galggan. Mun galggan dál mu Makkár dat mu, dat mu mielde ge. Dál dat. Leago dat mielde? Ii dál ge. Makkár bissu dál? Ii dieđe báhčit. Dá dat mu mu saloŋ. Beasan báhčit veahá čáhcelottiid, sáhtán dinet dego veahá ruđaid. Duon bijan eret, na, die lea mu saloŋ. Na dasa bissoluođa, gos dat lea? Dien. Ja vel optihkka. Diekkár. Beasan báhčit čáhcelottiid. Ja min ajahit čáhcelottit bohte ovtta áigge. Nie. Dien leagan dohko vel. Mun dámen duon. Nie. Guhkás duohko, hä? Nie. De mii viežžat čáhcelotti. Ja mii dinet manalo. Duo, 10 000 mis gártan dat. Now that I remember, I gave your number to Oscar, the researcher in charge of this particular population study. He and I work well enough together, but you'll be better placed to help him out. You might have already heard from him about work he needs help with. He injured his knee in the... Leago helikopter girdime dál maid? Gullo helikoptera jietna. Gullo koptera jietna, gullo go girdá seamma olmmoš. I noticed that there were people walking around inside of the Millerwood mine complex. The entire complex is closed to the public, but that hasn't stopped some people from trying to explore the building. I'd like to... Galggašin ain dohko. Make sure that the place is still secure. Duolle. Nie. The mine buildings have been sealed since the mine closed in the 30s. We occasionally get curious tourists, but once they see the no trespassing signs, they tend to take their pictures and move on without getting too close. Sihtá mu dohko mannat iskat leatgo olbmot bargame. Leatgo álgán bargat dán mánu, leatgo kompan? Lei kompat gal juovllaid. Nu ska vi fan kompa, fara till stugan och dricka öl. Nu lávejit dadjat go mun orron Gironis. Giron dat áidna báiki gos olbmot kompejit. Stockholm, mun in dieđe go dat Stockholm, muhto dat eai diehtán ge mii kompa leage. Oidnojit go bisonat? Ai. Muhto dá lea leage. Gal diet jápmá. Duolle bison nuppe bealde. Mun čáhcelotti vuolggán bivdit. Dál lea gal lihkii. Oidnojit gal čáhcelottit. Mun in baldán dieid go mun dál ge. Olles dullen loddemoahti. Geahčan man guhkkin diet leat. 150 mehtera, aha. Aha, na mii báhčit, dat gal, mii áigut geahččat goddit. Gergen guokte goddit. Guhkás besset, gal mun ferten báhčit, dohko deaivvan dieid. Ja. Manan de viežžat dieid mu čáhcelottiid ja mun jáhkán bison lea vissa jápmán, dat bisonriehpu diehko juosat. Dál gullo juogalágan ealli vázzime. Vai mii guorrat, oaidnit, gal lea bison ruohttan. Gal dál guokte bisona mannan duohko guvlui. Ja. Leago birra, ii. Ja. Diet gal sáhttá bison jápmit. Ii vel buorre heagga. Vieččan go dieid mu čáhcelottiid. Beassá vel málestit, nu lea leaga. Ja bohte duohko guvlui gos lean báhčán, jaha. Nu dahke. De mun in dárbbaš go váldit, sisa mun galggan ceggedit. Doppe oidno go doppe gahčai, dat lea bison heaska láhkai. De mii dan dahkan. De mii vuolgit geahččat. Sáhtán go mun vel ceggedit mu návddiid? Iskat sáhtán go mu návddiid ceggedit. Mun sáhtán ge duon vástejuvvon, de mii diehtit. Gos dat leat mu návddit? Ii. Dál. Ojá. Muhto na go dieid mu návddiid váldit. Dál. Ja muitte, dat lei 3.70 lei návdi. Dat lei silba. Das geahččat. Guhte mus dat lea dain? Ii goit, ja dál lea, mun dárbbašan geahččat. 9000 máksá. Dullen jo. Dullen jo. Na dát. 6000. Ii leat ban ruhta dasa. Duot. Máksá vihtta. Ii leat ban ruhta ge. Ii. Dullen jo. Dárbbašan veahá ruđa. Mun dárbbašan sulaid, dát. 6000. Mun dárbbašan sulaid, ja ollu go mus lea dál? Čieža. Dárbbašan sulaid 20 000 vel. Ja de mii diehtit. Ja mii leažžá ge. Ja mun sáhtán iskat leago dat Tarkov vel álgán doaibmat. Geahčan dalle Discord. Min dat lea nu Tarkov doaibmá, mii galgat doppe mannalit. Dat lea, muhto mii dinet ruđa, dat lea mus vuohki dinet ruđa, questtaid nai dahkat ja báhčit elliid seamma áigge. Tarkov dal doaibmá, mun bijan Discord. Na, ja mii váldit. Na. Diŋgut mönkki, punainen mönkki, kiitos. Ja mii galgat dohko guvlui. Ja mii báhčit vissa ealli maid oainnán doppe gaskkas. Návddiid bivddán, gal dat gal dine goit eanemus, mun, no, juohke návddis lea 1500 sulaid. Ii go leage vallálehket, die lea vallálehket, ja mii jaskalaččat bivdit. Vallálkes bivdit. Doppe lea nu dullen návdevallji vel lihkku. No, ándale. Muhto gullen Bigfoot birra sárdnume, mii dat ášši, mii dat speala ášši. Dat mearkkaša ahte sáhttá muhtunlágan quest, Bigfoot quest leahkit. Ja mii gal fertet Bigfoot ohcat. Sáhttá dat oainnat sápmelaččaid áidan vuolgit mii lea, muhto ii sáhte, gal ii sáhte sápmelaččaid mii lea gos duolle stuorra, muhto nie muđui guolga ja olmmošbealli ja Hui dul. Muđui hui guolgá ja olbmos ballá. Veahá muittuha sápmelačča. Eaige sápmelaččat leat nu guolgá gal. Olbmos ballá, kyllä. Ja gáppe dáppe lea hebba ja dáppe mun lean aktii leamaš, dáppe vuodjá, mun gal neallin láganat. Juo, ii leat mihkkege velge. Dá makkár iskat dat lei. Leatgo ruvkebargit dáppe? Álgoábu ovdal sirbu mannat iskat, leatgo dat leat gávstallat vai maid barget. Leatgo diet geađgeleaji dan sirdán gosage? Na mun lean gullan, dat lea ruvkebargiid bargu. Geađgeleaji sirddašit ovddos maŋos. Akta joavku sirdá 2 mehtera oarjjás, nubbi joavku boahtá, doalvu fas dan geađgeleaji fas 2 mehtera nuorttas. Maid dat sihte mu dahkat? Dat sihte mu iskat, leatgo dat barggus. Ii oktage oro bargamin, ii oidno aktage olmmoš. Olmmoš vel dáppe. Vaikko mun ieš álggán bargui. Leatgo mii álgán, sámi simulator-elemeanttat álget boahtit dás. Maid dat sihte mu dahkat? Mun gal dál dieđán. Gea dat bean diŋgga, maid galggašii dahkat. Na duol dahká. Gabriella Baden's film crew. The one I was telling you about. I just want to make sure it's not them who have been breaking into the buildings. Filbmadahkkit. Dat lea oaidnit hárven muhtin dokumentárajoavku čuvvon muhtin sápmelaččaid, dat lea oaidnit mu aktuálmma de. Otná, ođđa áigge sápmelaččain dat lea. It should hopefully be an easy trail to follow. Nobody's getting in there. The lock has done its job. You've done a lot to help. This is going to Jee, de mun diinestin. To your east. Ja lea akta sápmelaš munnje aktii muitalii ahte otná sápmelaččain, de son ahte, das bearaš, das mánát, das beana, válljii unnimusat golbma beatnaga, pickup-biila lea, ja das dokumentárajoavku mii čuovvu. Dat lea dán ođđa áigge sápmelaččain, das lea dokumentárajoavku álo, dat lea beana, dokumentárajoavku ruohttá maŋis. Dat lea hui hirras. Beana lea hui girjás ja dokumentárajoavku álgá govvet visot. Sii go min nakta nubbeaga cirgalit, na ahte galgá govvet mii sa. Muittán mis ahte dieđusge dáppe, mii mearkka mis ahte lei oktii ge dokumentárajoavku, ahte filbmemin dan min jođiheaddji Niklasa lei filbmemin. Ahte doppe sáhttá dat dakkár dilli, olbmot ieža dušše vulget olggos cissat. Dego, nu go soamis manai olggos, nalastii buvssaid, cissá, muhto biestá ge doppe lea dokumentárajoavku filbmemin, háliidivčče govvet sápmelaččaid. Dá lea sápmelaš. Dat ii dárbbaš hivssega, cissá lundui. Dál gal dat lea dokumentárajoavku. De. Dá lea sin dokumentárajoavku dáppe. down. Our first concern is that fire. Douse it, will you? Go look around their camp and see if there's anything that can tell us where they Duot leat durden dáppe. No, surely no path. Looks a lot like dogs taking a town on it and considerably explain Dá lea dat dokumentárajoavku. Orun muitimin, duiska dokumentárajoavku lei filbmemin doppe min luhtte. truly bizarre people, but it doesn't help us Manan geahččat mii dat gal duo. I can't see anything. Get to the lookout. Maybe you'll see something that I can't. Gulletgo die? Bierdna ja nissonolmmoš. Dan mun in dieđe leigo nu ahte lei bierdna borramin dan nissonolbmo, leigga go guovttá servustallamin. Gos de lea dat duiska dokumentárajoavku gullan, sámit lávejit nalastit buvssaid go boahtá bierdna. Sáhttá rivgoriehpu nalastan buvssaid. Ahte go bierdna oidnui, ja no, ahte gal ferte geahččalit. Bierdnariehpu lea ain hárve njiŋŋelas bierdna oaidnán guhkes áigái. Sii gal son sáhttá rohkadit. Over here! Make your way to me! Get into the plane! Everyone is on board. It looks like a bear attacked one of them. She needs a doctor right now. I can't wait around. We're taking off. Na, mun lohken. Riehpu lei nalastan buvssaid. I got this. Heading back to base. We'll have a doctor standing by. Die dat manai. Dego. Buorre leige rivgoriebu viežžat eret dáppe. We can't have it lying around, attracting bears. Buorre leige rivgoriebu viežžat eret dáppe. Gosge gullan de sápmelaččaid birra ja hálii geahččaladdat. Bierdna rohkadit. Ja dat sihtet mu viežžat rivgoriebu diŋggaid. Oaidnit leat makkár biktasat das leat. Leatgo trussat munnje luoikat? Sáhtán bidjalit trussaid, mannat čurtestit. Boahtá das seamma gimes bierdna. Beasan báhčit. Ja oaidnit. Leatgo duorat? Gea dat bierdna dáppe. Hää? Ii lean. Maid de mun sakkas. Ui. there, Chico. I'll bet you have a lot of questions that you want to ask me, huh? Before you start, let me just give you the highlights. Kyllä kyllä. Dat mii gullat. Face and shoulder were pretty torn up. They thought that a .22 pistol was enough protection against grizzlies. So as well as spraying the bear, they shot it in the side. I've seen bears shrug off spray and even larger caliber rounds. So I'd say these guys are lucky it decided to run off instead of making it angrier. Anyway, Baden's in surgery this morning. The bear's claws gave her some nasty head wounds, and it was able to sink its teeth into her shoulder before running off. She'll be out of it for a few days. I'll question her when doctors say she's ready. I have to say, you handled yesterday well, Cheechako. You kept a level head, even when things went off the rails. I've had rookie troopers under my care who would have struggled in the same scenario. It's entirely possible that you saved that film crew's lives. Not only did you help to solve a crime that led to us saving some woefully underprepared, let's just say, explorers, shall we? You took care of the mess at the mine, and at their camp, too. Joo, nie. It's not like this is the first big impact your work has had on the reserve. You helped us to quarantine a potentially devastating Joo. Of spruce fungus. Mun dáppe muitalin juste dan. Dat mii mun jáhkán lea rivgoriehpu lea čuohttán. Ii leat birra geahččalan dál dainna. Gii mii birra geahččalan dál dat. Oi. Manná doppe gal stohpu. Dat vuollelis. Jus mii beassat rastá. Jus mii beassat rastá. Mus internet heaitá, muhto mun dáppe jáddan dat lei. Ja. Ja de mun dakkár hommá gal internet gáibida. Beasan gal mun rastá. Hä? Gal dás beassat rastá. Mii geahččalit. Joo. Doppe galgá stohpu lehket. Joo. Ii. Dál lea nuppe bealde. Duon bealde lea. Birra beallái mun šadden. Ja, mun hiskkan mii dál. Dál lea arvan lehket, dat ii leat arvan mannat dan birra, mii rohkadii rivgoriehpu, hä? Gal lihkká mii nagohan čohkket vel maid ruvnnaid. Ahte mii návddiid cegget dohko vissui. Beassá gal dákko rastá, dákko beassá rastá, joo. Joo, okei. Dego beasan rastá juo nuppe beallái, nie orru vel dohko lehket. Niska mii. If you're interested. You'll be an old sourdough like me in no time. Okei. Ođđa level. Ja mii sáhttit nuppe beallái, doppe lea stohpu. Mun lean olu muitalan, mis dat lea rivgu birra. Rivgoriehpu lea ballán. Geavvá go galgá sámi vieru geahččaladdat. Nie. De mii ge sáhttit hiskat, no, ruhta mus lea. Mus dat gal lea mun dahkat ná. De mii mannat cegget min návddiid hommá. Go to lodge. Nie. Sáhttit gal, ii. Ii. Mus ii galgga, mus dat galgá lehket dál. Dás galgá mii sáhttit cegget, ii, váttis, veahá stuorralágan diŋga lehket. Mun jáhkán mus sáhttá diŋggat, ii. Mus dál lea ráidu dál. Dullen. Ahte go mus dál lea ráidu dás, mun sáhtán cegget. Ii. Nie. Ii. Nie. Ja gos mus lei dál? Trophy mounts. Dáppe lea vehkket man olu. Mo go dáid dieđán, okei. Puma, gos diekkár lei gávdnat? Geahča, dullen. Bunny squad. Geahča, hölgeraga jo. Dáppe han vehkket man olu. Dat dat lea mun galgen cegget. Mus okta. Go lea mu manager dál. Ja mus vehkket golbma návddi. Mun válddán ovtta návddi, mus ii leat lehkeme. Ja go lea dál lea gal. Dál ge. Oja. Mii, mun in dan ipmir. Mii lea. Mus han galgá lehket návdi. Juo. Dien jávkkai diet návdi. Mus han leat návddit dáppe. Dullen. Mii lea eadit? Hä? Okta. No go, ná lea mus dál, okei. Mus han galgá návdi lehket dies. Ja. Okei. Muhto ii hálit dohko. Oja, galgá njiŋŋelas návdi lehket. Jaha. Jaha. Juo. Bidjat olbmot, gos dat lea. Dien. Ja njiŋŋelas návdi. De mun gal sáhtán, dasa mus gal vissásit ruhta. De njiŋŋelas návddi viežžat. Verte viežžat, ovdal galgat dárkkostallat. Njiŋŋelas návddi verte viežžat. Dál diibmu, juo, dárkkostallat, mii gal geargat. Dál go server vel álgán doaibmat. Juo. Dál. Dál lea, gos dat leat návddit, juo. De mii gal viežžat njiŋŋelas návddi, mus gal várra, mii áigut cegget. Ja. Dat lea 5 gal diibmu. Dies mus bisluore, juo. Sin bidjat veahá maŋŋá, mun jáhkán jurvvi ráigga, helggalda návddit dáppe. Mii ádjá veahá. Dieđusge, 1000 ruvnno mus ajeid. Manai ealdat ruhta. Okei. Okei, ii, mun dál bison, dál. Ja. De mun dál bisonat. Juste dál. Návddit. Eahka dál lea biskame. Ja sarvva. Suhttan. Dullen dalle biekkavuolde. Birra Afrika. Mus ii leat bahá eahkes Afrika ge. Dullen jo. Suorvvis dieinna eai bala návddit. Mus ii leat ge sáhkkis Afrika ge. Dullen jo. Dál leat bisonat. Iste návddit, gos dat leat. Guokte njiŋŋálas návddi mun dárbbahan. Lei geađgi. Okei, dainna diehtá ahte lea njiŋŋálas návdi. Mun goit easka válden hui ollu návddiid. Dá lea rieban riehpu, mii gal báhčit. Ii, buorre rieban gahpir. Go dál dat rieban nie manná. Dasa ii fal spealla liiko ollenge. Dat ii liiko go báhčá, vearru bissuin báhčá rieban riebu. Mun in dárbbahan go náhki, mun in dárbbahan go gahpira dahkat, rieban gahpira. Gos dat leat, dat návddit? Lea gal nu go mun jáhkán báhcen nu ollu návddit. Gehččet dáppe, gos dáppe vel návddit. Dál ge. Ja mus vel, gos dat lei dál go mun ledjen dekkár ceggen dohko. Ja just, de dieđán dieppe, ja just, jo, jo. Dego, de mun gal dieđán gos dat lea. Dieppe leat návddit. Dál 11 áigi, mii dál diibmu. Just, just, just. Ja návddit han jo easka beaivet doppe. Just. De mii gal dahkat ná. Árvan boahtit boahtte vahku nai. Mun in dieđe, gearggan go mun disdaga streamet boahtte vahku, muhto bearjadaga goit. Sáhtán dalle joatkit. Dat mun gal háliidan Tarkova geahččat, dál gal doaibmá. Mii joatkit, de mii viežžat maid návddi, de vel, na go dan guokte njiŋŋálas návddi, mii dárbbahit goddit. De mii lonuhit speala fas. Dál mii geahččat beassat go mii sisa. Dat lei, ja, dat lei árriiŋga mu diimani. No niin, no niin. Gos mun galggan, dieppe galggan lonuhit, ja. Cahkkehit dan Tarkova. In dieđe, duo lea. De mus, in mun dieđe. Nie. De oaidná beasan go mun dás gosage. Lujiid daga muhto. Joo. Ii lean oktage olmmoš geargan mu nama váldit. Mun galggan USEC gal válljet. You need to be worried about BEAR. Yes. Dá mun gal jáhkán, mus lei nu osku nohkan. Yes. Dá mun bessen. Mun hideout geahčan, dáppe galgá leahkit dat juovlaguossa. Joo. Ii. Gos dat lea juovlaguossa? Duođai. Mun jáhkán mii dán álgit dahkat, nie. Ii go mii dán juovlaguosa oažžut? Gehččet dáppe. Dál ge. Joo, mii dárbbahit generáhtora. Okei. Just det vel. Ja gos dat generáhtor lea? Gos mis dat generáhtor lea? Dá lea. Mun dárbbahan ovtta security. Ja mii dat lea, duo lea. Bidjat dan. Nie. Generáhtora. Ollu ruhta gal mus lea. Ja mus lea vel ollu ruhta. Na gal. De mii gal dahkat. De mii gal bidjat dien generáhtora doaibmat. Nie. De, dál mii sáhttit min juovlaguosa ge. Mii dárbbahit ovtta rukses čuovgga, ovtta silba imaš spáppa ja ovtta dekkár, just det vel. De mii vuolgit. No niin. Ja duo lei buorre, nie vázzá johtui. Nie. Beasan dáid dahkat. Just det. Ja dat galgá 30:n. Ja, lea 30:n, dat lea gal spealla. Lea gal vissámet settingsat, nie. Joo. Ja. Eai ge. Duon nai geahččat. Ja mus lea bensiidna, na gal. Mun jáhkán mus lea bensiidna. Dan bensiinna bidjat generáhtorii. Nie. De mii sáhttit duon nai dahkat. Dakkáriid, nie. Ja mii gal diktit jurrat dan generáhtora. Gal mehkii. Okei, čuovggamus ja gintalat. Just vel, just vel. Na gal. Na vuolgit spellet, hä? De mii vuolgit. Mii mus lea, mii dál, ovtta dekkár. Duo bahtii mii coggalit dieid. Makkár bissut mus leat? Dulge, et stála olbmát. Mii vuolgit, pistovlain mii dál vuolgit. Ja bahtii mii bidjat ovtta dekkár. Daid mii gal bidjat visot bahtii. Ja ovtta dekkára nai bahtii. Mii vel bidjat bahtii duon. Dien mii dárbbahit. Ii, de buorre, buorre, buorre. De mii vuolgit, olbmát. Mun jáhkán mun dárbbahan duokkár váldit mielde, hä? Nie. Ja mii dárbbahit diekkár váldit goit. Somá fal, mun lean fal gullan. Okei. Daid muitit bidjat visot. Mii dii selen. Daid muitit visot čohkkida láhte. Ja ii, ferte oaidnit. Ja ii, mun dárbbahan diehtit, nie mun dárbbahan diehtit. Mis de questa geahččalit? Na mus gal maid questa. De mii vuolgit. Mun lean gullan, dat mii lea somá dáinna spealain, dat goassege dat ii goassege dieđit. Dat ii goassege muital nu olu, dat dieđusge muitala ođđa bissut boahtán ja okta báiki lea sturron, muhto eai muital ahte makkár kárta, eai muital makkár lea dat báiki. Ahte fertet ieš dutkat makkár lea, go dat lea sturron. Ja de, ja okta diŋga dat ii muital ollenge, dan mun lean oaidnán YouTuben, oaidnán álgán leamaš videot, ahte boahtán dat gal noaidelágan olbmot, noaidelágan AI, mat sáhttet niibbiin čugget ja don jámát. Dakkár mat liikojit niibbiin, muhto dat lea dušše eahkes. Dego mannan beaivváš čuovggan, dego skulgan. Ja veahá mierkkás mávvarjuvdus leamaš. Dat láve ge somá mus liikká go ođđasit fas álgá. Dál gal duvle giđđat, dat fas dalle lei ođđa álgu. Global wipe. Muhto dat ii lean nu somá, dalle eai lean boahtán ođđa bissut, eai ge. Dat lei dušše dat juoga mii gohčoduvvo weight system, dat lei dušše dat mii rievddai. Ja de veahá suddu. Dál boahtán ođđa, dat Woods báiki lea sturron ja mii ožžon hui olu ođđa bissuid. Dat lea somá. Gos mun lean? Mun gal viehkalan duohko. Makkár vihtta ruošša goddin. Eplesovtti. Buorre go dieppe lea sovtti, dat dieppe sovtti, helge geargan diekka dan báikái velge. Eai de oaidná, mii eappel. Dulin. Balle. Na, na, na. Ođđa dakkár. Nei. Dáppe lea čoavdda, mun dárbbahan. Dieđusge mun dárbbašin maŋŋá. Čoavdaga. Dovllán ge. Mii dat, mii dat, gaga, duođai min guođa diet. Borrut dihka. Dovllá seainna. Sohti, normálalágan sohti. Diet mii gullit olbmot. Mun in dieđe man lahka olbmot. Kan dáppe olmmoš leahkime, hä? Doppe lea gullu mii galggašit jieđa. Ii, dáppe lea olmmoš leamašan ge. Die lea rabas. Die lea dáppe siste easka. Ahte mun gullen bissu. Mii dáppe? Gos lea dan? Diet balá sohti. Diet maid doppe lea garra sohti. Sávat diet beale olbmot. Sán 206 lea hui buorre čoavdda. Ahte mun dárbbahan de, muhtin questii. No. Dovllá seainna. Gos dá mun gullen de jienaid? Dáppe gullo, gullo juogalágan. Geahčen manná gáslásiid. Muhtinlágan post effects. Dá lea vártán. Hui veahá dien loktet. Cukku iigo. Ii. Muhto go gulan juoga, mun in dieđe mii lea. Dáppe lea juoga, mii lea, dá mun in dieđe. Gánnáha gal die váldit, muhto dieđusge sáhttá vástá. Dáppe sáhtát árvvolaš diŋggat. Duos ii leat árvu. Nie. Dáppe sáhttá leahkit. Ai. Mii eat makkár dáppe áktit, gahpira mun dárbbašin. Duoimet sáhtán borrat. Nie. Nie mun dáppe váldit. Heispisseluorat. Vai de, guhká go bisuin heik. Kan dieppe leat háliimus, dan dieppe dullen sohti. Gos dieppe bázii? No, eappalga sohti. Вон он, блядь, вон он! Да вот, вот он! Куда он проебался-то? Ниндзя ёбаный! Gosa manai ruoššalaš? Vai die lea lege ge? Na, na, na. Nie. Dá in sáhte mihkke bidjat, jus dat lea inspekten, dá in sáhte bidjat ahte gurvvon ala dihte. Sáhtát dahje váldit diŋggaid. Ja ka dá mii báziimet, juo. Ahte ne deŋgga, dulana ja. Niin. Mut nie niskka go sáhtán deadefisseluorat. Diet ruoššalaš bázii sopmasa, muhto bázii go mu vai. Leago somá siežžágen dat oggui. Geahča die lea. Go mun die váccán diekko soppat. Ma dáppe die. Mii han die? Gieđe die. Dulana, ii čáhkan. Got min dahkat? Got min dahkat? Duoimma ge sáhttet bákastit, máhka sáhtán die vuostit. Nie. Beassat go mii dáppe olggos heakkan? Ja sis ii leat mihkkege. Na, dáppe eai leat olbmot gostege. Hoi, dakkár dat lea maid go easka, dulana. Sáhka dat diehki, juo. Mii go bákastit, dá mii bákastit. Die mun in dárbbaš, go die mii sáhttit bákastit. Nie. Dáppe jo lea leamaš soames, ha? Ii leat. Go bissán dán. Go dieđusge buorre bissu. Got dat min dahkat? Bissu vai... Nie. Máhtán orru buorebun bissu go riebangahpir ja beanagahpir ja váisui. Ja niin, ja niin. Gohan dan boostit? Leat go galle, makkár levelii ollen, leat go spellan dán? Galle levelii ollen? Dál lea mu vuosttaš raida. Good, stolen. Mus lea level 3. Oja, galle raida dahkan? Oja, mii leat spellamin dál vai? Gal mun sáhtán gal vástit lámppuid dan mu bissui. Dulmmašaddat vist daid dahkat. Ean buollejávrrin. Ja liikká ihkku spellan. Dáppe lámppu, dáppe lámppu. Sii lea ihkku mannat iskat. Ja mun gullan ihkku dáppe boahtán ođđa dakkár botsat. Kultisttat namma, kultistbotsat, dakkár noaiddi lágan. Sii čuggejit du niibbiin, don jámát. Dat dušše makkárge soahpá gal die mu bissui. Mun jáhkán. Dat dárbbaš dakkár rigga, he? Juo, dien. In dieđe soahpá go dat. Dakkár mat čuggejit du. Dáppe dakkár lámppu. Mun in han ihkku mannan, ahte dakkár kultisttat namma čuggejit ja dain dušše niibi, ii mihkkege. Ja gávdnat dušše ihkku doppe dain báikkiin gos dakkár marked circles, ja dat lea Customs, Shoreline, Reserve ja Woods. Mun oaidnán internetin, oaidnán YouTuben. Oaidnán YouTuben dihte. In gal dárbbaš lámppu. Sáhtán bissui beassat lámppu bidjat. Máhtán dat lea dáppe. Gear, vital parts. Ja, ja. Mun gal gávdnan diet. Leago mus mihkke čázi, vai juo, gekkari juo. Mihkkege viežžat čázi. Guoktelogiovcci. Nie. Ja vuolgit vuos viehkat. Dá lei nu goarrá, mii mus doppe galggai leahkit. Die mun bijan dohko, ii jávkka jus mun jámán. Joo. Nie. Ja mun lean goit viehka, makkár vihtta ruoššalačča goddit dáppe. Ja mus ii leat lávka, ii mus leat lávka dáppe dál gárde. Dat lohká mus heajos internetta. Dat mu hommát. Orru meinemin mus heajos internetta. Geat doppe vuolgit eret? Makkár olbmot doppe leat? Meniga kárta dalle vai? Dat sámit. Sáhttet ollu vástit. Seastit ruđa ollu buorebun. Gánnet ollu golahit ruđaid, seastá ollu buorebun ruđaid. Dat gártá. Gártá dat ieža ruhta. Gánnet go dii ruđa golahit vástit skinsiid? Skinsat go, ii vuoitte maidige. Dan dihte nu somá spealla Tarkov, mas eai leat makkárge skinsat. Dasa ii sáhte duohta ruđaid golahit ollenge. Seaste do. Seaste dat, dat gártá de várra sáhttá ođđa grafihkkakortta vai prosessora vástit. Gosa mávssii in dieđe, dulen. Doppe lea vissa olbmot. Min roahkkadat olbmot. Mii de billá rálkon. Mun in vuot duostta. Dál dat manai. Duo guvlui manai. Mii gal dá joksá dáppe? Dáppe lea just. Diet lea gullu. Dulena go in beassan. Dulena. Dá lea. Dál dat manai. Duosttan go mannat die gorva váldit? Hää? Geahččalit. Ii go mihkkege go jápmá, hä? Na, na. Nie. Dá mun gávnnan mu čuovgga. Na bidjá bahtii. Gos dat lea bissu? Dál. Nie. Dat Rihpui leat serverváttisvuođat boahtán. Dainna lei bisánan nie. Gos dál lea, manná mii maid oažžut easka láhci? Hä? Dál lea rahpan doasa. Dál lea, manná diekkis. Gos dat soahti lei? Dat gal šalddi nalde vai šalddi vuolde? Hä? Gullui soahti easka láhci. Эй, земляк, мы стрелять не хотим, мы так наблюдаем. Na. Riehpu jámii. Gearggan go mun viežžat su diŋgga? Ja bohte olbmot. Okei, ja sii dakkár. Dullen. De mii dárbbašeimmet just. Ja mii dat stielvele, hä? Go mii diehtit dahkat. Dullen. Nie. Ja bátteri. Mii ii gillen go mu bátteri, hä? Alde ja bátteri, go aktil hálga. Morfiinnas velli. Dieppe leat olbmot. Dieppe leat olbmot. Dullen jo. Oi, ja just presentkort 400. Oi, nugo diet báhčá seammá. Ja. Makkár diet, diet ferte leahkit málimus áđán, dalle nu helgara soahti. Dullen, na mun maid váibben. Lea soahti. Gos dat lea? Dieđe mii galgat hiskka, mii dullen diel. Lea spealli. Dullen, mun ožžon mu lámppu mielde. Guokte, ja, just, jo. Mun ožžon goit mu lámppu mielde, dat lei buorre. De mii beassat vuolgit ohcat noiddiid. Noiddiid ohcat. Áiggun mu lámppa, lámppa mun coggalan dohko bahtii. Dan mun goit dál ožžon mielde. De mii beassat vuolgit noiddiid iskat. Gávdnat dat jurddaš vuorin. Juste dal dát dal. Son beasai dohko. Dullen. Átsániks. De. Na. Na. Ja. Mii leat dáppe. Oi, mun sa geargan. Ja mu dálkasii dahká. Joo. Láhtán jáddimin gillá dat. Go lea albma lámpu. Bidjat dan mu pistolai. Nie. Manná go mii álgit dán veahá viehkat. Vuolgit dán veahá dutkat. Mii mannat, gosa mii mannat, mis leat buorre báikkit. Dáppe mii mannat. Gearggan sirgalii vel. No niin, go dat manná dan ja nohmmikin. Maŋŋel go mii dál geahččat, mii galgat noiddiid ohcat. Ai, nie makkár dat leat. Leat ain sámi noaidegoansttat vai? Go dat mii lea ruošša spealla, gal dat soitet sámi noaidegoansttat sis leahkit. Dehan go čugge niibbiin, de nekka poison. Dainna sáhttá jápmit. Livččii somá, mii dat geahččat, jus min dekka niibbelit, mii sáhttit oažžut, ahte mii sáhttit niibástallat. Livččii somá niibástallamuš, veahá mirku. Addá veahá mirkku. Ja. Ja go dat lea vel somá spel. Hunter lea hui guhkes spel, jus eat nu go oastte dieid DLC, de oainnat šaddá hui guhká speallat ovdal go oaččut buriid bissuid. Mun gal osten dieid DLC:id. Ja mun spellen Xboxain, spellen Hunter oalle guhká. Ja hui go ádjánii nu guhká oažžut bissuid. Ja go mun ožžon PC, mun gal osten dieid DLC:id dakkár. Ja de go Hunter bođii, goas lei, 2017 go bođii. De mun spellen Xboxain. In jáhke dalle vel dat DLC boahtán. Dat gal gávdnojit Xboxain ja DLC:t. Seamma DLC:t go PC:s. Dullen dat ádjána. Geahčan telefovnna, no. Muhto olu go DLC máksá dan Hunterii, dat lea. Lea ge na divrras. Mii de hel case, ođđa case oastit. Ii gánnet ođđa casii bidjat ruđaid ovdal go, ovdal go ahte. Mun juste dal dárbbašan ođđa case. Case ii gánnet oastit ovdal go oastá diŋggaid mat eai čága dan casii. Nie muittán dohko, mun gal livččen seastán ruđaid oastit ođđa grafihkkakoartta. 3060, RTX 3060. Maid máksit? Veahá badjel 3000. De go seastán, gal dat gártá. No case ii gánnát oastit ovdal go juo lea juoga mii čáhká dohko dan du case mii just dalle. No mun dieđán presentkortta sáhttá kombineret go juoga oasttát. Jus ii leat presentkortta Steam dahje dekkár. Mis dat lea presentkortta muhtin dat, gos dat livččii. Komplett, Dustin dahje muhtin dekkár. Makkár, gosa lea presentkortta? Makkár gávpái? Dan mun gal ipmirdin, juo, muhto makkár gávpái? Juo, mun gal ipmirdan, dat du mašiidnii, muhto makkár gávpái, presentkortta namma, makkár gávpái sáhtán geavtit? Doalvvun dan áhččáni. Maid dan áhččáni. Na jus dan presentkorttain case oasttát. De gal sáhttá liikká case, áidna báikkumat vuđet case, dego báikkumat vuđet grafikkortta, no, de go seasttát ruđaid. Ja mun ádden go oasttát juoga sáhtát geavtit nu presentkortta vaikko dat máksá eanet go 400 ruvnno. Na go case nihtta go ii mihkke, dat ii atte dutnje ii mihkke just dat. Stuorra dat dihtor. Ja mii dainna stuorra dihtor. Oh yeah, CS:GO. Ii gánnát, mun go livččen, dat lea, mun livččen gánnát golahan ruđaid skinsii. Skins go ii vuoitte ii mihkke. Is muitte, mun livččen seastán mu ruđaid. Mun bessen dohko, mii dal vuolgit geahččat, iskat gávdnat go mii dieid noaiddiid. Dárbbašan dakkára. Dien viđe, dien ja nie. Mii vel dárbbašit go dáid? Duokkára, gos dál dáid. Dál. Nie, jus dohko juolggi. Ja dat, ja vuorddán. Mun jáhkán dat, na ii leat, iste vainta burjat dan, ii dohkke dál, hä? Gullen dát galgá leat mielde go sáhttet čugget dalle. Noaiddit čugget. Nie. Oikeesti hui veahá, oi, oikeesti vist sádii. Borra. Mii dál diehte. Ale. Geahččá gal beasan go muitán gos oažžut. Okei. De mun ge dáppe iskkan gávdnat go mii noaiddiid. Jus skinsa gal lei gánnát go ledje ruđaid. De go nie vuoitte mihkke. Ja lohká skinsa máksá, 50 ruvnno máksá juoga oastit, juoga lágan skinsat. Muhtin bissuide ja diekkáriid. 50 ruvnno duollet dálle, na gal gártá 500 ruvnno joskus bealle jahkái, jos lea. De mii beasaimet. Ai, oaidná gávdnat go mii daid noaiddiid. Ii gal mii siste. Muhtin viesu siste. Ii go dat luoitte mu sisa? Hä? Ii gal de. Dál dat luoitá. Dás somá oaidnit gávdnat go mii noaiddiid. Na oaidnán YouTubes dien pro gamera dien gávdnan noaiddiid. Gos mun lean? Na dáppe. Niska oaidná gáppa olmmoš. Ii. Ii, manná iskat. Ii sáhte oidno buriid dušše dii Twitchin. Beassá dohko, okei, dan oraga lahka. Doppe mun jáhkán dat leat. Oidno go mihkkege? Вон он, упырь! Пацаны, сидит граната! Сука! Ei, mun gal dál mus hogt. Duo, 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 ja mus ii leat dasa buorre bissu. Go helgriivakka dieđe go ei. Vaikko mii eat birra. Sávan dáppe leat olbmot. Dat dieđán alde. Gos dás beassá ge bajás, hä? Duo. Dulena, doppe leat olbmot. Doppe leat olbmot ja mus nu heajos interneahtta leajága. Ei, mun goit guokte. Doppe leat olbmot. Muhto mus de internet dulena ii váksta. Ei, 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 ei. Manne mu eai dahkan? Dulena. De geahččat mii diibmu lea. Mun in geargga noaiddiid dál ohcat. Geahččat vuos duoinna beassat. Mii geahččat dal dieppe mannat. Sáhtán gal duokko beassat seamma báikki gos ledjen. YYXH. Muitte. Dulena, ja manne ii mus čuovga. Mun ledjen dan čuovgga galgan seastit gávcca dihte noaiddiid. Dulena juo. Mus lea heajos interneahtta. Gal doppe geallaris mihkke bargame. Go lea heajos interneahtta. Ahte váinit. Gabus dat, ii. Dáppe lea go olmmoš just. Dien. Hándagassi. Dál de váinit leat gáppe. Dál de eai sáhte vissa mu rohkkat go mun dákkár ruoššas bealli. Passage between rocks. Gos dat lea? Lea go muitit gos dat ruoššalaččat go beassá olggos. Na, dáppe viesu siste. Ge olmmoš leamaš. Doppe leamaš gurut bealde. Doppe gullo juoga lihkame. Gos leat badjel, mun lean vuollin. Dat main dii. Diet lea olmmoš mas lámpu. Just lihkai mu miela mielde. Go mus suohtas juo. Dušše IKEA-seahka nalde. Gergen go oaidnit? Mun gergen oaidnit IKEA-seahka. Mun gergen dušše oaidnit dušše IKEA-seahka. Lei olmmoš badjin. Go mun gullen juolggi. Dat lei mu duohken. Juo, vulgot de ohcat dieid noiddiid. Geahččal go mun sáhtán dahkat bissu mas lea lámpu. Go mun gal dieid lámppuid in gávdnan dulin. Go dat dás oččošii lámppu gitta. Diesa ii sáhte rievtti lámppu bissui lihkká. Livččii ráhkadan hávlára lihkká, mii geahččat leat go vuođa gát hávlárat. Dás sáhtán dahkat hávlára. Jorgot lihkká, máŋga dahkat hávlár. Ii go dahkat lámppu, hä? Dulin. Dat livččii lámpu leamaš hui buorre. Dál de mun astan dahkat, oaidnit sáhtán go mun mu hávlárii bidjat, mus oainnat duolla hávlár. Dasa, diesa sáhtán bidjat, muhto dat hálit. Muhto máhtán go mun dán gosage bidjat? Ovttage bissui? In. Na in. Jaha. Mii de geahččat, ii dieđe, dás lea gas. Makkárge bissu, makkárge lámppu. Na dáppe lea lámpu. Dat livččii buorre diŋga. Dál, dál. Mun lean gávdnan lámppu fas. In mun sáhte duoinna vuolgit fas. Diekkáriin. Nie. Áibbas ortnegis. Bijan diekkár suoji ala ja bealljosiid. Mun áhkán das manná heajos hálbbes bealljosiid, juo. 200 000 mu sárjjui. Nie. Nie. Mus vissa heajos heagga. Dulen. Ahte dan dal leat golhit. Nie. Mus juolgi lea doddjon. Dulen. Nie. De mii vuolgit fas. Dat lea idja. Dulen. Jaha, na mii dat gillet dien dahkat. Go lea idja. De mii váldit dán bissu. Ja mii dál. March Tactical. Gal dat dohkke. Nie. Ja mun lean diehke dáppe finnis bivdit sarvvaid. Vuordit dassá go šaddá seavdnjat, ahte mii sáhttit fas vuolgit ohcat daid. Ohcat daid min noiddiid. Nie. De interneahta geahččat. Ii dat lohká mu dihtor. Dat lea go mun in dieđe gos dat lea heajos internet. Nie, de. Hei, hei. Gos mun lean? Dáppe. Kreu dan duo beastta, go mun siste mun lean čohkká. Duo lea mu beastta duol badjin. Mun manan fas dohko čohkkát. Vai de olbmot bohtet, dieppe lávejit boahtit hála olbmot. Eanet gal deike viste lahka bohtet. 40:i zoome. Oainnán go mun guhkás, hä? Diekko guvlui ruoktot go bohten. De mun joatkit. Duol ruoššalaš. Gosa šattai? Gosa manai ruoššalaš? Duol. Duol lea. Ja lei ruošša, dat lei dá spealli, hä? Vai lei go ruoššalaš? Spealli dat lei. Ma dat lei olmmoš, hä? Dieppe lei olmmoš ja leamaš. Duol dáppe leat olbmot, dáppe lahkosiin. Gosa dat lea? Na, nie. Das lea bisulorakke de olbmá. Mii dullin dat lei vuolgán. Go maid de dahkat. Don han dat mu suoji ja mu diehká, muhtin bisti. Mii ahte ii lean ruoššalaš. Nie. Juo. Gos dat báhčá dat? Duol lea. Dáppe lea olmmoš just, gos dat de valle. Gal de olmmái bert. Dás dat lei áibbas. Dáppe just. Dáppe lea olmmoš. Gos? Dá oidnen bissu, čuvggii dieppe juste. Dáppe juste čuvggii bissu. Mii eat doppe lallemus ádo buolde, doppe oidne, go olmmoš lihkkan. Lale mun jáhkán dat lea. Gosa manai ahte dat, ehkki mii dáhpáhuvai. Diet lea dievá duohken. Dievá gos mun ledjen. Dan dievá duohken dat lei. Dan ja dan joga gaskkas. Dat gal mii mus dat mu suohtas ja bargen de máhccen go de ruoktot dahká uvssa. Duolle. Hä? Guhká ádjána. Serverat nu hejot. Leaika. Dat váivi. Makkár bissu lei? Dat váinit. Diekkár stuorra bissu. In, in beasa dieinna vuolgit. Ii, mii geassá dan áiggi, makkár lea áigi. Ii. Mun sáhtán vel vuolgit. Oh, diet ruoššalaččat. Ii dat mus ruhta. Ja makkár bissu, makkár lei, mus sáhttá vissa dáppe bissu, okei. Dá lea mus dakkárat. Duolle. Jearan, lea go, lea go dan ádjás mihkke munnje. Ja gos diet ammunišuvdna gávdno? Dat lea dál jeara, stuorra mus jeara. Gos dat diet gávdno? In duon dárbbaš. Báhtterat. Diehtit, buorre diehtit. Mun jáhkán dat lea duot olmmái gii dieid ammunišuvnnaid dat lea. Dat olmmái vuovdá dasa. Dan mun sáhtán vel. Muhtin questa duohken diet. Questa duohken diet hommát. Maid mus dáppe lea sihke. Ja. Joo, mun válddán dan. Ja dieid. Dat gal manná gal hánái. In muitte mii dá manná, dá ii mana. Dušše dat mii sáhttit nu deaddilit, joo. Ja vel mus nohká mu suodji. Joo, oasttán ovtta oaivesuoji. 20 000 vel máksá. Ja. Nie. Mun in dal dárbbaš dal dán eanet. Lea buorre. De mii gal, de mii sáhttit mannalit. Buorre diehtit. Vuorddán áiggi, beassá noudit ohcat. Dat dies lea nu báhcci. Guhkes vuordin. Niin. Na. Dás dal šaddá vuordit. De. Vai dat beasan go mun heakkain olggos? Somá beassat heakkain olggos. Gos mii leat? Dáppe. Duolle. Sus lea veahá stuorit bissu go mus. Mis gal mii dáppe. Duolle, duolle, na. Nie. Na, mun galggan dahkat geahččat, mii diet lea. Gosa dat manai, olmmái? Na gii leat? Ahte gos dat lea, mus ii dal leat bealjus, han mun in leat gullan gos olbmot leat. Dáppe gullo soamis viehkamin. Dá mun gal gullen. Gos dat lea? Mannalii dáppe. Garvvii dáppe beale. Oidno go dáppe? Dá ii gullo mu. Boahtá nubbi. Mun geahčan das bissu váldit. Easka dán bissu duolle. Ledje go bealljosat? Eai. Dat lea mun doppe báikkis gos dálkasiid viežžat. Na, na. Ja. Vai nie dies lei? Mhm. Gal dieppe lea nubbi vel olggobealde. De mun gal gulan, jus dat boahtá sisa, mun gulan. Dáid ruoaŋŋa ohcame, de olmmái jámii. Roggame dáid. Ii lean buorre diŋga, muhtin questii dan mun dárbbašan. Oidno go dieppe mii lihkkame? Ja mun duosttan stuorra bissu váldit. Mun duosttan, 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 ahte dien mun dárbbašan, diet leat questdiŋggat. Maid dat mun sáhtán bálkestit? Hivssetbáhpira mun in dárbbaš, inge dien. Mii dat nie dahkat. Duo lea questdiŋga, gos dat lea dat? Gal beanta gal kássat. Mis? Gos nu gullui báhčaleame, hä? Duolle. Diet ii buorre diŋga, mus eanet árvvolaš diŋggat. Gehčes diel. Duon mun gal in dárbbaš. Nie. Muittán duoiguin nuodde sáhttá juoga oastit. Mii dat lea? Dego lotnolasgálvu dat lea. Ahte lonistit juoga. Dáppe gullo soamis mu vuolde. Vuolde dego gullo. Vázzin gullo dušše. Duolen jo. Korrekt. Nillas Svonni. Ja mun váiben, mun verten vel vuoiŋŋastit. Ja go don eai buolža jávrin. Dego beris. Dieppe leat olbmot. Duolen. Mun jáhkán doppe soaitá badjin olmmoš, mun in dieđe. Soaitá leahkit. Mii iskat. Bohtomus. Lei olmmoš mu duohken. Duolen. Gosa dal dat manai? Mun gal joatkit snuggat dáppe veahá gaskka. Ai, mii daktit olbmot doppe olgun. Diet leat leappahas oktan. Diet lei nu viehkame. Doppe lea siste. Vai niste bohtet go bajás guvlui lea, mii soaitit vai, vai? Vai dohko viehkat vai? Ja go mii ovddat dieid olbmuid. Dieppe, dieppe gal lea bain. Sovttam. Dál dego soaitá sevdnjon dan veardde mun sáhtán, mun dáppe geahččamin, dego dat, die leat olbmot iskan die ves. Ja mun beasan diekko olggos. Dien čoavdaga mun dárbban. Die lea buorre diŋga ja pistovla buorre, nie. Beasan dakko olggos gal čuohkalaš alde. Mis galggan dal lea? Mun in dieđe. Ja. Nie. Amma dál lea sevdnjon dan veardde mun sáhtán mannat dieid noiddiid fas olggui. Mun in dieđe, hálidat mu luoitit olggos. Aha, de mun in bygge. Exit located. Duolen. Bygge. Go in beasan diekko olggos. In doppe, dáppe vikka olggos. Dieppe rassalat, muhto dáppe ovtta rassalat, dat lea goddit. Na, mun gal beasan oksa. Almmal. Nie. Godden goit ovtta riebu. Dasa mun deaiván go mun hitkan guokte juo. Mun lean muhtin mat deaivan, mun in dieđe, mun lean deaivan. Lei go dat olmmái gean mun olin nálgun vai lei go dat olmmái gean mun galggan geahččat lásaráiggi čađa. Luoddan lásiid čađa. Dál mii vuolgit noiddiid ohcat. Dál mun gal jáhkán dál lea sevdnjon dan veardde, mii sáhttit noiddiid vuolgit ohcat. Jearamuš lea gosa mii vuolgit noiddiid ohcat. Galgat mii mannat Customs vai of the Woods? Dál lea nu somás bidjan kártta. Gos dat mun oidnen ge dál. Dá lea of the Woods. Just gos dat lea viđen, duolen jo. Of the Woods lei duos, gos dat lei, darájin. Daiguin manai ná duosa ja diehke. Lea dá láhtti gehččel viđen doppe. Duolen jo. Geahčastit áiggiid. Juo, mun jáhkán dálggaččat go nokko seavdnjat leahkit. Há, dan jolastáluin vuolgit viehkat. Dáppe manan geahčastan of the Woods, makkár dat lea. Jus in láhppo vel dohko. No maid dahkat? Beaivet ii gávnna noiddiid, dat lea dušše ihkku. Ihkku de gávdnat noiddiid. Muhto mun in dieđe, gokte riekta, gokte galgá gávdnat noiddiid. Nie. Duolen. Mun dáppe dán ođđa guovlluin. Dáppe de. Uf. Godde hier, dat válde diŋggaid. Elgre mun ballain, gulda boahtá juoga. Na. Ai, duo lei. Duo lea vel nubbi. Duolen leat olu. Duo lea vel nubbi just. Dál ođđa ruošša bottat, dego ii galgga čuožžut jaska. Veaháš čuožžu jaska, gottáhallá. Vehkela, vehkela, dušše AI-bottat. Jaska čužžot, dat gottáhallet. Leat ođđa bottat. Ja, ja, diele lea ođđa Woods. Ve diehtit bet. De mii iskkastit fas na, mii diibmu beal akta, na blohkái. Šattai gal measta lárrat liikká, hä? Ai gal dat measta lárrat dan hommegin. Go mun dahken mu bissu. Mun jápmen, just mun jápmen dainna pistolain. Nu han mun dahken. Dullen na jo. Mun dá, sáhtán go mun diekkára oastit. Gii dihte vuovdá, leago dat Peacekeeper gii vuovdá dihte. Joo, dál. Mun siđan nu diekkára. Mun jápmen ge dainna bissuin just. Leago dat mii vuovdit lihttut lámppuid. Guhte mus leat lámppuid vuovdit. Hä? Dál lea lámppuvuovdi. Just. Gosa mus lámpu šattai, duolle. Nie. Nie. Válddán mielde mun dekkára vel. Nie. De vuolgit dihte ohcat dihte noitit. De veahá dárbbašan jugestit čázi. Borrat juoga go hibben. Dákkára mun boran. Jugestit nu veahá čázi. 30 čázi. Nie. Dáppe mii mannat ohcat dihte noitit. Dáppe galggai gávdnat. Nie. Dullen. De darvánii mu stream-prográmma, ja sáhkit ođđasit. Dullen, ja. Ja manin dál galgá darvánit dat. Hä? Joo, ahte ođđa sáhkit. Joo. Mun ruovttoluotta. De mun lean fas dáppe. Dullen. Nie. Twitch lea heittot. Lea. Ai gal dat, juo. Twitch dalle mii ii doaimma. Dat mii dahká váddásin dan hommega. Mii jáhkán soaitá leaikkit. Jep, de. Gos dat mun lean? Ai dáppe. Dullen. Heaisbájehka, ja mun sádden. Lea goit sohti. Dáppe leat jáhkán olbmot. Gullu, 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 meha. Hä? De mii vuolgit go. Joo, mun in bahán suohtiige. Liikká gottii mu. Duollan jo. Geas dat mu gottii, mu Davidson. Ja mun darvánan dása ja. Mis mun dagan na, nie. Oh jaa. Dat ii doaimma, dat stream-homma. Ii doaimma, muhto heittot. Dat ii leat báddetge. Ii. Dat ii doaimma. Duollan. Manin dat ná galgá bargat, hä? Mii lea ain hommegin, go ii doaimma, hä? Ja mun heaittán dás, dat ii doaimma, ii leat somá.